Loron di'ak ba telespetadores GMN TV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Benvindu mai iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 787. Hamutuk ho ha'u, Padre João Boavida, ita reflete hamutuk Evanjellu São João nian, kapítulu 14, versíkulu 15 to'o 21. Tema ba ita-nia reflesaun ohin, mak ita la'ós ona oan-kiak, maibé moris iha Kristu nia domin. Iha pasajen ida-ne'e, ne'ebé nakonu tebes ho konsolasaun husi Evanjellu João ninian, Jesus Kristu ko'alia ba ninia dixípulu sira iha momentu inserteza no tensaun emosionál nian. Nia hatene katak, nia besik ona atu husik hela nia dixípulu sira. No nia dixípulu sira nakonu ho laran-taridu no laran-susar. Sira husik ona buat hotu atu tuir nia. No agora, nia ko'alia kona-ba atu husik hela sira. Hodi hatán ba sira-nia ta'uk, Jesus la fó de'it esplikasaun sira. Nia fó promesa ida. Nia sei la husik sira mesak. Promesa ida-ne'e sai nu'udar fundasaun ba esperansa sarani nian iha tempu ne'ebá no iha tempu agora. Iha inísiu pasajen nian, Jesus halo ligasaun ne'ebé maka'as. Se imi hadomi ha'u, imi sei halo tuir ha'u-nia ukun-fuan sira. Ida-ne'e dezafia dezentendimentu komún ida kona-ba domin. Dala barak, domin redús ba sentimentu sira, buat ruma ne'ebé internu no emosionál. Maibé, Jesus aprezenta domin nu'udar buat ida vizivel no konkretu. Domin la'ós de'it saida mak ita sente. Domin ne'e saida mak ita halo. Hadomi Kristu katak moris tuir ninia hanorin sira. Ne'e signifika hili pasiénsia duké hirus, hili lia-loos duké konveniénsia, hili perdaun duké laran-moras ka ódiu, no hili buat ne'ebé di'ak duké buat ne'ebé aat. Iha sentidu ida-ne'e, domin ne'e desizaun loroloron nian, la'ós de'it emosaun okazionál ida. Ideia ida-ne'e bele sai difisil, ema barak hakarak relasaun ho Maromak, maibé luta ho obediénsia. Jesus nia liafuan fó hanoin mai ita katak domin loos la'ós pasivu. Domin loos ne'e ezije kompromisu. Maibé ida-ne'e la'ós todan ida ne'ebé mak impoin husi liur. Maibé domin ida-ne'e suli husi laran ho liberdade. Bainhira ema ida hadomi Kristu ho loloos, obediénsia sai hanesan espresaun naturál ida domin ne'e nian. La'ós tanba ta'uk ba kastigu, maibé tanba fidelidade iha relasaun. Tuirmai, Jesus promete atu husu ba Aman atu haruka advogadu seluk, Espíritu lia-loos nian. Advogadu ida-ne'e, ne'ebé koñesidu nu'udar Espíritu Santu, sei hela ho dixípulu sira ba nafatin. Uza liafuan advogadu ida seluk ne'e signifikativu. Ne'e implika katak Jesus rasik mak sai sira-nia defensór dahuluk, sira-nia mestre, matadalan no konsoladór. Agora, maski nia sei la prezente ona fizikamente, ninia papél sei kontinua liuhusi Espíritu. Ida-ne'e revela buat ruma ne'ebé kle'an kona-ba Maromak nia dalan atu sai prezente iha ita leet, la limitadu husi baliza fíziku sira. Promesa Espíritu Santu nian iha signifikadu liuliu bainhira Jesus dehan katak mundu labele simu nia, tanba mundu la haree no la koñese nia. Distinsaun ida entre mundu no dixípulu sira la'ós kona-ba eskluzaun, maibé kona-ba abertura. Ema la simu Espíritu liuhusi esforsu intelektuál de'it, maibé liuhusi fuan ne'ebé prontu atu fiar no hadomi. Dixípulu sira bele simu Espíritu tanba sira tama ona iha relasaun ho Jesus. Sira-nia koñesimentu la'ós de'it teóriku, ne'e pesoál. Liafuan importante ida iha pasajen ida-ne'e mak: Ha'u sei la husik imi sai oan-kiak. Imajen ida-ne'e ko'alia diretamente ba esperiénsia umana kona-ba sai abandonadu no moris iha solidaun. Sai oan-kiak ne'e la iha protesaun, la iha orientasaun, la hola parte ba ema ruma. Jesus rekoñese ninia dixípulu sira ta'uk ba ida-ne'e. Ninia resposta la'ós atu nega sira-nia laran-moras, maibé atu garante ba sira kona-ba ninia prezensa ne'ebé sei kontinua. Maski nia bá ona, nia sei fila fali ba sira. Promesa ida-ne'e kumpre iha dalan oioin. Liuhusi ninia moris-hi'as, liuhusi Espíritu Santu nia mai, no liuhusi Kreda nia moris ne'ebé la'o hela to'o tempu ohin loron. Garantia ida-ne'e relevante to'o ohin loron. Ema barak esperiénsia momentu sira ne'ebé sente mesak, karik tanba lakon, inserteza ka luta pesoál. Iha momentu sira hanesan ne'e, Jesus nia liafuan sira hetan signifikadu maka'as. Nia la promete katak nia dixípulu sira sei la moris iha difikuldade nia laran. Maibé nia promete ninia prezensa iha difikuldade sira-nia laran. Moris sarani la'ós viajen ida la ho dezafiu sira, maibé viajen ida ne'ebé ita nunka halo mesak. Jesus kontinua hodi dehan: "Tanba ha'u moris, imi mós sei moris." Deklarasaun ne'e hatudu mistériu moris nian ne'ebé mai husi uniaun ho Jesus. Ninia moris-hi'as la'ós de'it akontesimentu ida iha istória. Nia mak bee-matan moris nian ba ema hotu ne'ebé fiar iha nia. Atu iha ligasaun ho Kristu mak atu halo parte iha ninia moris. Moris ida ne'ebé kbiit maka'as liu duké mate, kle'an liu duké terus, no dura liu duké realidade rai nian. Ida-ne'e transforma oinsá ema ida komprende ezisténsia. Moris la limita ona ba buat ne'ebé ita haree. Moris ne'e sai partisipasaun iha buat ruma ne'ebé rohan-laek. Pasajen ne'e to'o iha nia profundidade teolójika bainhira Jesus ko'alia kona-ba moris hamutuk. "Ha'u horik ho ha'u Aman, no imi horik iha ha'u, no ha'u horik iha imi." Ida-ne'e espresa unidade ida ne'ebé kle'an. La'ós de'it entre Jesus ho Aman, maibé mós entre Kristu no fiar-na'in. Ida-ne'e hatudu katak fiar la'ós de'it kona-ba halo tuir hanorin sira husi dook. Fiar ne'e kona-ba tama iha relasaun komuñaun nian, atu moris iha Kristu, no atu Kristu moris iha ita, mak atu moris iha ligasaun dinámiku no kontinua ho Maromak. Ideia ida-ne'e bele haree hanesan abstratu, maibé ida-ne'e sai reál iha moris loroloron nian. Atu moris iha Kristu, no Kristu moris iha ita, ne'e ita esperimenta iha orasaun, iha hahalok domin nian, iha momentu sira silénsiu nian, no mós iha luta sira ne'ebé halo ita buka Maromak ninia prezensa. Ida-ne'e mak relasaun ida ne'ebé buras husi tempu ba tempu, sai kle'an liuhusi konfiansa no sustenta ho Na'i Maromak nia grasa. Ida-ne'e fó hanoin ba fiar-na'in sira katak Maromak la'ós dook ka indiferente, maibé envolve intimamente iha ita-nia moris. Ikusmai, Jesus fila fali ba tema domin no obediénsia nian. "Ema ne'ebé iha ha'u-nia ukun-fuan no halo tuir sira, nia hadomin ha'u." Nia hatutan tan katak ema hanesan ne'e Aman sei hadomin nia, no nia rasik sei hatudu nia an ba sira. Ida-ne'e sujere katak koñesimentu kona-ba Kristu la'ós hetan de'it liuhusi estudu, maibé liuhusi moris fiél. Kuandu ema ida moris tuir ninia hanorin sira, nia hatene liután Jesus. Revelasaun la'ós de'it fó mai ita, maibé ita esperiénsia. Ida-ne'e dezafia ita-nia aprosimasaun intelektuál de'it ba fiar. Enkuantu estuda no reflesaun importante, maibé ho sira mesak de'it la to'o. Komprensaun loloos mai liuhusi esperiénsia moris. Iha prátika domin, perdaun, haraik an, no serbí nian, mak Kristu sai koñesidu iha dalan kle'an liu. Iha sentidu ida-ne'e, moris sarani mak viajen ida ne'ebé halo ita kontinua atu halo deskoberta kona-ba Maromak nia domin. Iha konkluzaun, João kapítulu 14, versíkulu 15 to'o 21, oferese mensajen ida kona-ba dezafiu no konfortu. Iha konkluzaun ne'e dezafia ita fiar-na'in sira atu ezamina autentisidade husi ita-nia domin. Domin ne'e espresa iha asaun, ka limitadu iha liafuan de'it. Iha tempu hanesan, ida-ne'e oferese konsolasaun kle'an iha promesa kona-ba Maromak nia prezensa ne'ebé metin. Jesus la husik ninia seguidór sira, ka ema sira ne'ebé la'o tuir nia, hanesan oan-kiak. Liuhusi prezente Espíritu Santu nian, nia hela ho sira, hodi orienta, hametin, no hatudu nia an iha dalan foun sira. Pasajen ida-ne'e konvida ema ida-idak atu reflete kona-ba sira-nia relasaun rasik ho Kristu. Sira-nia relasaun ida konveniénsia nian, ka kompromisu nian. Relasaun ne'ebé bazeia ba sentimentu mesak, ka ba asaun fiél. No importante liu, iha abertura ba prezensa Espíritu nian, ne'ebé kontinua lori fiar-na'in sira ba lia-loos. Atu moris tuir pasajen ida-ne'e, katak atu moris iha domin, la'o iha obediénsia, no konfia iha prezensa ne'ebé nunka mohu. Atu hatene katak, maski iha momentu sira inserteza nian, ema ida nunka mesak. Ida-ne'e mak reflesaun ida ne'ebé ha'u hakarak partilla ho maluk sira hotu. Loron kmanek ba imi hotu, Na'i Maromak haraik bensaun wa'in ba imi hotu.